समदीरकुन सोबत सक्रे साड़त प्रार्थनत साटी, नेट समाचार वाची कीसेर मीये यानकर सुंगाल तुर्पो। तारीख मार्च 4, 2025। जग दुनियत कैपत। रशिया उक्रेन लड़ाई महची वाटले आइतवार्त नेटी आत ऐरोपा देशाल्कन समावेशमने भेटी आइले लंडन वातोर केनडा प्रधानी जस्टिन ट्रूडो। सोमवार्त नेटी ब्रिटन तोर राजल चार्लेस 3 सरसो भेटी आनूर। सैंड्रिंगहाम राजभवन ते वातोर ट्रूडोन ब्रिटन राजल सादर स्वागत कीतोर। अमेरिका ते मत्त केडते उंडे उंदी जोक तड्मी लागता। आइतवार्त नेटी उत्तर करोलिना, दक्षिण करोलिना राष्ट्रम ने इद तड्मी उंडे इच्चूर पगरेमाता। अग्ग मत्तूर मांदीत खाली कियुस्तेर। तड्मीतुन वडी दुंधाड किय पेसी, केड दुंसेर मंता। तड्मीतुन पिहान साटी, तड्मी पिहवलीर पोलीस कोसीत कीसेर मंतेर। देश न कैपत। जग दुनिया केड जनवार्क न दिवोस संदर्भ ते, प्रधानी नरेंद्र मोदी सोमवार्त नेटी, गुजरात ने मत्ता जूनागढ़ जिल्ला ते मत्ता गिर अभयारण्यम ने पर्यटन कीतोर। चिहूकुन सूडलेन सफारी ते सोत्तोर। अद अभयारण्यम ने मत्तूर आदिवासीर वेलो माडसा चिहूकुन बच्चिकीवल कोसीत केंची अग्गटूर आदिवासीर तारीफ कीतोर। राष्ट्रम न कैपत। इज्जोक इंटरमीडियट परीक्षन उंदी निमिषम कोरूम निबंधन तेंसी वाटतेर। परीक्षा चालू आत 5 निमिषाल्क इत्तेके सक्रे 9 नेक्सी 5 निमिषल्क वेरी साड कांडिर्क अनुमति सीतेर। बत्ती मुन्नेन सोंजी मत्तेके वेर्रे सिल्वाक लिहिकियवच्चू। बेय्ये बाबलीर गिरे कांडिर वेने सारिकीले कोसीत कियना इंजेर इंटर बोर्डु कार्यदर्शी कृष्ण आदित्य सलहा सीतोर। इंटर परीक्षंग इद माहने 5 तारीख नल शुरू आंतंग। जिल्लात कैपत। नेरडिगोंड मंडल मंगल मोट नाटनंग आदिवासी बाइक उंदी गरीब बुच्चिनंग मर्मिन लासी कोत्तन मद्दात कीतंग। आदिवासी नहकने नोवरन हुंड सीवल सिल्ले इंजेर तीर्मानम कीतेर। ईताल मोकते 62 रोहकनंग बाइक मीरेमासी तम्व बुद्धि मत्तच्चोर कोत्ता मीरिकीसी सोमवार नेटी 12342 रुपयंग नोवरी पेडिन केयदे दोस्तंग। खेल द कैपत। चैंपियंस ट्रॉफी लीग दसते, उंडे बद्दे टीमून सरसो साध्यमायमकी आतल टीम इंडिया कर्स्तंग मूंद मैच्कने मेसी सेमी फाइनल ते येवता टीम इंडिया, इंदके कठिन परीक्षतुन तैयार आता। खतरनाक ऑस्ट्रेलिया टीमून सरसो सेमी फाइनल कर्सले मंगलवार्त नेटी कर्सार। 1.5 सालदुन पहले वनडे प्रपंच कप रोहित सेन मेवल खायोम इनवल मोकते, ऑस्ट्रेलिया टीम फाइनल ते हारिकीतल भारत नोर अभिमानुलकुन अच्चोर सस्ता मरुंगूर। इंदके अद हारदुन पग खंडी कीवन इनवड समदीर आशा। नेट इतिहास। नेट दिवोस 2016 साल दे, लोकसभा माजी स्पीकर पी ए संगमा सातोर। नेन जातीय भद्रता दिवोस। नेट चोकोटन गोष्ठी। माव लक्ष्य साधनते मुन्ने वायवलीक कष्टम, माव जीतुन साटी परीक्षा। नेट आरोग्य सूत्रम। पिव्वर काडाल वेल्ले दियांग खराब आयवाक मंदंता। नेट जीके प्रश्न। भारत देश ने धवरलीक डुव्वलिक पेंप कीवाल केंद्रम बग्ग मंता? जवाबु। रेरा। मध्य प्रदेश राष्ट्रम ने मंता। उंडे उंदी प्रश्न। कुंभमेला बच्चोंग सालकुन उंदी जोक वांता? मीव जवाब कामेंट ने वाटाट। नाव समाचार इग्गेट महची वाटंतो समदीर्क सोबत सक्रे, मी तोडसम सुंगाल तुर्पो।